Touhsloih mthoi yagmo le brouh hamya, brouh taingnai brouh rao no se touhsloih ri yag ou. Arphuh taoh le sisa sláisa thanng ha, brouh taing ya, brouh kaham rao pho nijer ni praing laphungnai gbangma tong ou, touhsloih thoinai pho no gbangma tongpai ha. Tma ong mi, brao ba bodeima samung khosa mi hing ye swunng yagnai gbangma tong ou. Brouh baha ni baoh ye le brouh no nai ye asa tongnai kroi ongmo nching yo pho no ong khna. Abo deima hamyama brao thing yo jater jat kláiphaimo nching yo pho no ong khna. Keha samung bai chasouh ya khe tre lama rao pho no tui yagnai nangphi ou. Abo dei no touhsloih thoimo pho lama keha chouh le ongnai ya hing ye ma choung ou, tre lama pho no tongnai se. Nijer pho lama kthaoh khe nuh khe tre being no pho no swunng yagnai tong ou, nangkhruhmainai pho no tongnai se. Nung sahang phruh khe tong ya mani nung nini nouh brouh rao no sa ye khnari ya khe, nung sahang pocha hleima ong ye tre tongnai. Are ong mi, nung nini khaukchoimo, nini gulma ongmo brao no pho no sakhnari di. Keha ya keha le nini baoh ye hampanda ongmainai pho no tongnai se. O leing nai bai pocha páileing tongnai brouh joto aini thing yo phaisa di, akhe ang nrao no leingma phiouh nai hing ye sa yagmo tong ou. Khathoi ye tongnai rao ongmo dei chung páileing ye tong khe bini thing yo bkha hoih yagnai nang ou, akhe nini bkha leingmo rao joto suh pho hleingsa ong ye no thanng nai se. India ha manang 2015 wo record yagmo dei ha sing khe, Tripura pho rank kedouh wo phaimo sa ou. Tripura wo lai thanngnai borsi talba bsing yo touhsloih thoinai 257 kammo sa yag ou. Borsa ni bsing yo ha sing khe bsa bang no, bo bsing yo pho chini jati rao pho no tongpai nai hing ye ma choung ou. Purthimbi manang wo touhsloih thoinaima le broi baja, chla baja rao se bangkuhmo sa yag ou. Juai rao ni thing se hamyama le samung tangkuhmo klái ou, betha tikna wo nai pho no nang ha. Aini nouh samo tongnaiha bung ang no samo tini khruri ang si ye tong khou. Bung bodei khe sa ha, aini life wo le mungha pho kamai wo kroi si kha hing ye. Kehama wo le bung la ni choungmo broi bung betha maya ongmo, tre brouh boing bai yak romlai thanngmo nching khe betha bkha gulma ongmo no souhphai ha hing ye bodei khe sa ou. Bung depression rao ong ye betha krama ong ye thanng ha, bung mthi nouh rao pho no thanng ye nairi ha. Arphuh bini bkha wo le nijer thoi yagnaima no se choung ye tong ou hing ye bung sa ou. Aini testimony rao, aini apa ni praing nuruh yagmo rao, aini samung tang tong phuh khaukchoimo joto suh aini sahka wo kláiphaimo no ang bung no sa ye khnari ha. Arphuh ang le aini bkha uanama kláimo joto suh le Isor ni thing se yaphaih ye toing ou. Ang Isor no se khakchangmo sa ou, bung bai tre ang krunglaimo kchai ongmai naima ni khe ye se choung ou, meditation se betha khe di hing ye ang bung no kau kchai ha. Abo ni ching le bung pho no sarui sarui khe meditation rao khe ye, je bung maimo sing Isor bai krunglainai khe ye bung pho no choung ha. Nung pho bkha leing ye hamyama khosa ye thanngmo ni slái le, Isor no siri di, bung no se kahsa di, nung meditation khemo se bang di, Isor bai krunglaimo se bang di. Taoh wo chini bsing yo biaram hamyama tong ou, abo le nijer touhsloih thoimo se. Bo pho taoh ajkal ni biaram kehama dei ong ye tong ou. Abo deima samung khosa ye tangnai rao, brao ni sahka wo pho mungha suh hamyama, khaukchoimo gulma ongmo souhphai khe se, abo deima samung le khosa khna hing ye ma choung ou. Reason juda juda tong ou, brouh baha le mamla khalai ye kaohlaima thanngmo ongba, akhe bung bkha dugu nang yag ye thanng ou, chla pho broi pho touhsloih thoinaima no no choung ye thanng khna hing ye ma choung ou. Brouh baha khebu chakri samung tangnai mai ya, abo ni baoh ye samung hamyama khosa ye thanngnai pho no tongpai ou. Nung pho choung ye nai di, samung tangnai mai ya ongmo bai nijer ni samung hamya khosa thanngmo le chasouhmo lama le ongnai ya hing ye ma choung ou. China ni Jack Ma hing ye nai no le nang pho no si khna, bung pho chakri tangnai khe ye office juda juda wo buai buai thanng ye interview khe ou, arphuh bung no lasao yag ya, arphuh abo bung no lasao ya ongmo ni baoh ye bung khaphang bai ya, bung touhsloih thoinai pho no choung ya, khaphang no kchai khe ye se bung tong ou, tini le abo dei no bung millionaire rao ong ye thanng ha. Being bai naisleh yagmo rao, being bai khatong khamreh khe yagmo rao nching pho, brouh baha le bkha dugu nang yag ye nijer ni praing lanai pho no tongpai ou. Nung bodeima samung khosa ya khosni skang bo no si ye tongphi di. Jisu no pho being bai khamreh ong yag ou, being bai saphi yag ou, being bai naisleh yag ou, being bai naisuh dumsuh khe yag ou, arphuh bung le jrom no soi ye tong ou, akhe abo dei khe tongmo bai no purthimbi no tuikhouh ye khuinang ha. Brouh baha khe samung tangmo ni ching being bai ruhkhouh yagmo ni ching ongba, being bai dol wo pingsaoh ya ongmo ong ye, bkha dugu nang yag ye abo dei hamyama samung khosapai thanngnai pho no tong ou. Arphuh abo samung hamya ktang ya khosni nung pho bo uaingsouhphi di, nung no jrom rinai no, nung no maya ong ye palaonai no, nung bodeima lama khosa ye thanng khe nini mma-mpha ba brekhe ye tongphi no, brekhe ye choung no, brao ni bkha pho dugu nang yag nai se, are ong mi nung nini mma-mpha no dugu nang ri nai khe ye, abo deima samung rao no ta khosa di. Akhe nijer samung hamya tangmo ni ching sikhouh ye bkha tongthaoh ya ong ye, touhsloihthoi ni choungnai pho no tongpai khna, being ni sahka wo pap samung tang ye being no nosto khe nai, nung abo ni baoh ye nung bkha nijer wo tongthaoh ya ongmo naislehmo souhphai khna, abo dei no nung samung hamya khosa ni pho no choung nai. Arphuh bo no si ye tongphi di, nung tang deramo ni baoh ye bkha tongthaoh ya ta ong di, nung being ni sahka wo hamyama tangmo gbangma pho no ong khna, arphuh nung bkha wo ta bairi di, abo deima touhsloihthoi naima pho ta choung di. Nini sahka wo hamyagnai tong kho, Jisu le nung no khoma khe wo, nung se bung tong thing yo phai ha sing khe. Jisu ni sichu Jihuda Iskariot ni kautma pho chounggra ha sing khe, tma ong mi bungba touhsloihthoi mi? Kehama wo le bung deramo sikhouh mi, bung deramo kroiha ni mthoi no krairimo no choungkhouhmai ha, siphai thanng ha, boro ni ching yo khe bung bodeima samung hamyama khosa ha touhsloih ye thoi thanng ha. Jihuda Iskariot Jisu no romri ya khosni bini bkha wo Soitan hahmo si ou. Arphuh sarui ni chálaipai tong phuh wo bung no romri ni hing ye Soitan Simon ni bsala Jihuda Iskariot ni bkha bsing yo hah ha. Ro ni ching yo chung bichi ye lamai ha, Soitan pho brouh mnusu ni bkha wo samung tangmai ou hing ye, akhe touhsloihthoi naima pho Soitan ni atiar kehama se hing ye bichi yagnai nangphi ou. Nung bo no bichi khe abo deima samung le khosa nai ya. Nung Soitan no mchemchu khe nung touhsloihthoi ya tongmo bai se bung no mchemmai nai. Takhu rao je aini channel no subscribe khe ya kho tong khe uaingsouh ye subscribe khelai phi di, buskang wo tre nangmo kaukma rao ang tuiphi nai, nrao ni choungmo rao pho comment khe phi di.